Ti abro Antonio ja käre, ni abro somos delegado Ñö Kribo comarca, angwane meri metre, toro bianta bilingüe, angwane nikwe nie, ni ta mita jakwe bore. Nire käbe blite suliare ye käbe ti okwä. Angwane meri iti bian ñaka kukwe kore delegado. Ni abro tä comarca te. Ni ni blita ngwane kite, pero ja kukwe ni abokän se käi bore. No? Ahora, chuitre ñan ja kukwe angwane ni abro tä blita ngäbere, ni ñan di, ni abro ya. Ni ñan erechi. Ni abro tä comarca, ni tiene que cultura ye denominar. Cultura de ropa. A la cultura el nivel especial, ni nore el lenguaje ni ngäbe. Ne ti blita. Ahora, tikwe kukwe koroni chi krose. Nera blita tä, nura, ni ñan maro, porto con maro. Compañero, ti tä ni mucho latino Congreso Kororo. Ani nie nomo. Ley nie bian ñaka, proyecto bätä kwani. Ngwane niekwe kain ti ñan kise meta kwe. Ye erere ni kukwe y falta proyecto tote nongo, ni doide. Akwa también, ni tiene que blite jakwe ni chuitre. Carretera de Bisira, Kankintú nuni, ti ñan banoni ere, ti ñan kise mete proyecto de obra. Ti tä ben. Akwa tikwe gubernamental gratis. Ye presidente del Congreso amne cacique regional bien ye regional amne. Ti ñan bien ye regional. Nun tä blita de la amne, juta ye mita, ye mita ye. Ye mobe ño. Nunca tenemos esa carretera bätä, bätä. Ye mobe ño. Ye nura lo que movea. Cemento bita ni tie ñe. Clavo nian yete. Viga nian yete. Bien mun ñan ere. Entonces, ye abokän reunión mala ye angwane. Ti tä ben. Ti tä blite ta. Ti ñaka algo ni ai karote. Pero ti por ahora. Tiempo bravo ti tä ben, kukwe ye ere. Akwa jite jite yabo, mobe ño, ye nura lo que mobe, kore, ye ño, yabo ti tö käi ye, yabo, yabo, yara. Ye ñan, ñan töi ñan töi ye, yara. Abti tikwe töi mika yete, yara. Mun ñan ere, otra bien. Ni abro tä niere. Niara tiene que muy bien para ni sacar del mundo. Yo no voy a perder esa plata, no hay morosidad. Gracias.